Isatou Kurubo Dibba be fiiroo ke kaŋ wholesale la, wo le mu jamaa waafoo ti. Hani bii, sita kibaaroolu to, Regional Maritime University meŋ be Ghana, jumaluŋ wolu le degree forliŋ laa Sir Dawda Kairaba Jawara kaŋ, i be a fo la Honorary Doctor of Letters, honoris causa, ka a dii former President His Excellency Alhaji Sir Dawda Kairaba Jawara, a la koridaa to Fajara. Ñiŋ londi makaamoo, i ye a suutee, niŋ i ye a je i ye a dii a la, i ye a suutee Sir Dawda la katakuwolu meŋ a ye a ke puru ka university londi, aniŋ fanaŋ a ye wakiiloo meŋ ke, ka a je demokaraasi, marali kendoo, aniŋ luwaa la taamandoo, aniŋ hadamadiŋolu la ñantoo, a ye meŋ ka doo faasaa a la siyoo bee kono presidentyaa la, i ye wolu suutee a daajikoo to aniŋ a mankutoo to. A be kuma la beŋo to, minista meŋ marata transport niŋ looroo la, Bai Lamin Jobe, a ye Maritime University jayi baake, i la suutee, i ye suuteeroo meŋ ke, aniŋ i ye korosiroo meŋ ke, ate President Sir Dawda Kairaba Jawara la katakuu ñimmaa la. A tumoo meŋ na, a ye Sir Dawda jayi baake aniŋ a la dimbaalu, i ye ñiŋ ŋaniya kendoo meŋ taamandi. Vice Chancellor meŋ be Maritime University, a ko ñiŋ buuñaa, londi makaamoo, i ye a dii, aduŋ i ye a kalamuta, aduŋ i ye a suutee fanaŋ. Sir Dawda ye looñaa meŋ taamandi bankoo la taarikoo to, aniŋ fanaŋ a ye ñaatonkayaa forliŋ meŋ ke, a be tumoo meŋ na a be Gambia bankoo londi la, aniŋ fanaŋ moo le mu meŋ ye a loŋ ko a ye Afrika kanu, a ye a taamandi a la dookuwo kono. Meŋ kuma, Speaker meŋ be bankoo la depitee buŋo la, Honourable Mariam Jack Denton, a ko ñiŋ medaayoo de, mbaa ñiŋ degree meŋ i ye a dii Sir Dawda la, wo ye a yitandi ko Sir Dawda ye kuu baara kendoo le ke a la baluwo kono. A ye kuu ñimmaa le ke a la baluwo kono. Aduŋ wo keta, ñiŋ mu karaŋ walaa daa le ti hadamadiŋ bee ye. Omar Amadou Jallow, PPP depitewo, PPP diŋo le mu. A ko ñiŋ buuñaa, horomoo meŋ i ye a dii Sir Dawda la, a mu karandaa le ti, mbaa ta, a mu walaa daa le ti Afrika president bee aniŋ a ñaatonkoolu, ko i si maraloo ke luwaa la siloo la. A ye a yitandi ko Sir Dawda la ñaatonkayaa, a ko a foorota, a la fooroo maŋ daŋ Afrika doroŋ na, bari duniyaa bee le mu. Former First Lady, Lady Chilel Jawara, a ko de, i la dimbaayaa ñiŋ keta i ye ŋaniya, a keta i ye seewoo baa ti, i ye ñiŋ degree meŋ dii a la. A ye jayiroo ke Maritime University la, mennu be Ghana, i ye ñiŋ ŋaniya kendoo meŋ ke teŋ. A beŋo to, i ye a yitandi ko de, First Lady Madam Fatou Bah Barrow maabeeta, aniŋ minista meŋ be n niŋ bantala bankoo teema, Mamadou Tangara, aniŋ Jawara Kunda dimbaa bee bankoo kaŋ, mennu bota Gambia tonkoŋ naanoo bee, aniŋ moo kende jamaa maabeeta nuŋ Sir Dawda la kuu, ñiŋ medaayi, mbaa ñiŋ degree meŋ i ye a dii Sir Dawda la. Wo to, niŋ meŋ be ñaatonkayaa la, i si kuwo ke meŋ i ye a loŋ ko saama siniŋ, a fooroo si sooneyaa, a daa si ke kuu ñimmaa ti, i si i la aderesoo tu jaŋ, aderesoo meŋ be ñiiñaa la baake, ko Sir Dawda. Hani bii, kibaaroolu to, His Excellency President Adama Barrow, a ye kanuntee jamaa meŋ mu wolu jamaa ti mennu bota West Coast Region, wolu le futata a ma State House. Wolu kono banku kantiyolu aniŋ diinoo ñaatonkoolu, musoolu niŋ fondinkewolu, mennu bee la faasaaroo yitandi President Barrow la, aniŋ a la yiriwaa kuwolu meŋ a be dadaa kaŋ bankoo ye. Kumalaa jamaa meŋ diyaamuta jee, wolu kono meŋ bota seefu banku kononto to meŋ bo bankoo, West Coast Region, kiliŋ-wo-kiliŋ wulita ka diyaamu, ka President tentu ka a jayi, a ye tenkuŋ meŋ sabatindi Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Yoo, waatoo taa ka a yitandi ko challenge doolu niŋ ŋataŋolu meŋ be i la dookuu, i la saatewolu to taariŋ. Lamin Mondo Jatta, wo ye ñiŋ yitandi ko de, itolu faŋolu le naata i faŋ ye, puru ka naa President kontoŋ aniŋ ka i la kanoo yitandi a la. Isatou Cham Sukuta, wo ye musoolu la faasaaroo yitandi President Barrow la. Minista meŋ marata jaatikendeyaa la, Dr Isatou Touray, a ye ñiŋ yitandi ko Gambiyankoolu bee ñanta i la loodulaa faa la le, bankoo la yiriwaa kuwolu to, i bee meŋ be taama kaŋ. Minista meŋ marata mansakundaariŋ la, Musa Drammeh, a fanaŋ ye kuma kende siifaalu le fo jee. Minister of Interior Ebrima Mballow, a ye dandalaaroo ke moolu kana kamfandiri kuwolu aniŋ jawuyaa kuwolu taa ka a dundi social media wala internet, puru itolu la politikoo ŋaniyoo kandemu, mbaa puru i si feŋ soto politikoo kono. President Barrow, ate la karoo la a ye kiloo ke Gambiyankoo bee la, ko siiñaa kendoo aniŋ mbaadiyaa, ntolu ye wo sabatindi bankoo kaŋ. Niŋ wo bota jee, Vice President Ousainou Darboe, a tambita daayele beŋ ñaato, kafoo meŋ i ye a londi ka konko niŋ bataa bayi moofindu, beŋ 34-njaŋ. Lookuŋ kiliŋ beŋ ne mu, meŋ duŋ be taama kaŋ Brufut, aduŋ Sahel and West Africa, i la kafoo, i la office baa wo le ye ñiŋ beŋ kili. Ate ye a yitandi ko de, bee mennu ye i la buloo soto siimaŋ niŋ domori kendoo la karoo la, Wolu bee le be maabee kaŋ jee, ka kacaa simaŋ niŋ domori kendoo la kuwo la, na ɲiŋ tundoo to. A be kuma la jee Vice President Ousainou Darboe, a ye a sayinkaŋ de mansakundaa be tenteŋ na doroŋ ka looɲaa ka taamandi meŋ bembanta baake, puru bankoo si a faŋ daaɲini noo ɲaameŋ. A ye a yitandi musoolu la loodulaa, a ye wo warandi baake, ko musoolu be loodulaa baalu taamandi kaŋ simaŋ la kuwo to koridaa wo koridaa to. Meŋ ye a laa ate le la, president ya banta ɲiŋ Sahel and West Africa Club, François-Xavier de Donnea, kiliroo ke fanaŋ, a ko dookuwolu meŋ ye wulindi, i ye a dadaa, i ye a taamandi a ɲaama, puru domoroo niŋ simaŋ kendoo, wo si soto noo ɲaameŋ. A ko hani bii de challenge doo be banku jamaa kaŋ de. European Union na ambassador meŋ be Gambia jaŋ, Attila Lajos, a ye i la karoo yitandi fanaŋ, i la kafoo, i la bundaa ka faasaaroo ke meŋ si konkoo bayi, aniŋ fuwaareyaa. Wo ɲaa wo ɲaa a la niisuloo yitandi baake, alhawaa be faliŋ kaŋ ɲaameŋ, wo fanaŋ si bataa kuwolu meŋ naati, senoo la karoo la, kuma tawolu la karoo la. Niŋ wo bota jee, hani bii beŋ doo fanaŋ to Vice President Ousainou Darboe, a ye kafu jamaa jiyaa State House nuŋ, wo le mu France la ɲaatonkoo meŋ marata i la dookuwolu la Gambia jaŋ, Joal Gondio, aniŋ Director General meŋ be Afrika la bundaa meŋ ye a loŋ ko ka bataa bayi moolu kaŋ, Mohamed Beavogui, aniŋ Gambia la ambassador meŋ be ɲiŋ banta la bankoolu kantariŋ, Dr Azinjule Yuhao. Be kuma la GRTS aniŋ Vice President na ɲoo je koolaa, France la ɲaatoŋ alifaa baa, a ko i la kacaa aniŋ Vice President, a ɲaatiliŋta baadiŋyaa meŋ ye a loŋ wo le be Gambia niŋ France teema. Aniŋ France fanaŋ pareeta ka kodoo meŋ deemaaroo dii Gambia la dapansoo kuwolu la, mansakundaa la dapansoolu. A ko saayiŋ wo kuwo bee pareeta le faŋ, saayiŋ siɲeeroo doroŋ ne tuta jee. Mr Beavogui, a ko de Afrika i la ɲiŋ Risk Capacity, wo le mu bataa kuwolu meŋ si mennu bayi noo, ko i ye a dadaa ɲiŋ ne kamma, puru a fanaŋ mu buloo le ti African Union koto, puru ka bankoolu maakoyi, i si sembentuyaa ɲaameŋ, feeroolu meŋ si dadaa noo a ye keekuŋ, aniŋ i si danku noo ɲaameŋ, niŋ alandaaroolu naata, niŋ masiiboolu naata, i ɲanta a ɲaato kuntu la ɲaameŋ, aniŋ ka a je ko domoroo ye soto meŋ siita. Dr Azinjule Yuhao, a kumata fanaŋ ko sila jamaa le be keeriŋ, moo si a la naafuloo dookundi meŋ na, a ye nafaa soto Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Hani bii, All Africa Music Award, i ka a fo a ye AFRIMA 2018, wo le mu music be mennu ye forta baake music la karoo la, aniŋ kumafeŋo la karoo la, i la buuɲaa beŋ baa meŋ i ka a ke, a luulunjaŋo wo le keta Ghana, Accra. A beŋo, mennu ye a loŋ ko i ye ka kidimandiri ke, aniŋ ka ɲaaɲandiri ke, aniŋ ka buuɲandiri ke musisiyeŋolu la aniŋ denkililaalaalu, i la dookuwo, aniŋ i la waaneyaa, aniŋ i la keseyaa Afrika kono, i ka wo le dii, ɲiŋ kamma le ko Afrika la aadoo niŋ yaa ka a kidimandi duniyaa kono. A porogaraamoo AFRIMA International Committee, wo le ye a beŋ kili, i niŋ African Union. Meŋ taata artisoolu 125, i ye wolu le tomboŋ ka maabee, mennu bota fannaa jamaa la Afrika kono. Davido, Nigeria, ate le artisoolu bee daŋ bii, ate le ye award win, wo le mu ate le kaɲeeta, ate le forta la music la karoo la Afrika bee kono bii, ate ka a fo a ye Davido, a bota Nigeria le. Toofan, wo bota Togo le, wo le Best Africa Duo win, wo le moo fuloo meŋ ye a loŋ i la denkiloo ɲiiɲaata, a forta, itolu le ye doolu fanaŋ bee daŋ a la, aniŋ kafoolu. I ka a fo meŋ ye Afrotronix, wo bota Chad le, ate le African DJ of the Year. Niŋ a ye a tara DJ be keeriŋ, ate le fanaŋ wolu bee noo na moofiŋduu waaneyaa to aniŋ dookuu noo to. Hani bii buuɲaa feŋ jamaa jiita, wolu kono kaɲeelaa jamaa la aniŋ fannaa jamaa la. Gambia la artist kiliŋ maabeeta jee, ka a fo a ye Jehus, wo fanaŋ maabeeta Fans Favourite category le. Hani bii, ŋa naa naata koteke TRRC, wo le mu i ye kafoo meŋ londi, ka a je ko ka banku moolu la tooɲaa dii i la, aniŋ fanaŋ ka moolu sayindi ɲoo kaŋ, aniŋ ka i jusoo ɲabu, wo le mu TRRC ti. I la beŋ foloo meŋ ye a loŋ ko i niŋ jamaa be beŋ na face to face, wo be ke la Teneŋ luŋ ne, January karoo tili 7, 2019. Ɲiŋ kaŋ i ye a taa tumoo meŋ ne, i ye i la beŋ ke nuŋ commissionerlu bee, aniŋ ɲaatonkoolu meŋ be i la office baa to, biriŋ i ye wo beŋ ke nuŋ Dunes Resort, Araba luŋ December karoo tili 5. Be kuma la tumoo meŋ ne, Baba Galleh Jallow, meŋ mu TRRC la ɲaatonkoo ti, a ye a yitandi ko m be laameeniyaariŋ ko, jooraŋ wo jooraŋ niŋ parendi wo parendi ɲanta ke la, ŋa wo bee dadaa le fo a pareeta. Aduŋ ŋa kotoboo le, a doo a be taa janniŋ January karoo tili 7. Ko a ye a fo ɲaameŋ beŋ koteŋolu to, a ko kisikisiri bundaa aniŋ mennu ka ɲininkaaroolu ke, wo bundaa aniŋ meŋ fanaŋ, i la luwaa dookuu bundaalu, wolu be parendiroo ke le seedoolu la le, mennu ɲanta finti la foloo foloo, ate ɲiŋ komisoŋo ɲaatiliŋo la. I be meŋ lamoyi la foloo, wo le mu, wo ɲaa be tiliŋ na meŋ na, wo le mu July 22nd, 1994. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, 1994, Lieutenant Yaya Jammeh aniŋ soojaari doolu, wolu le ye coup d'État ke, ka Sir Dawda la mansakundaa boyindi, meŋ ye a loŋ ko a kaɲeeta democracy la, a sindi ɲiŋ bankoo kaŋ, Ye wo coup d'État meŋ ke, July 22nd, 1994, wo le foloo la seedoolu, wolu le foloo be diyaamu la, a coup d'État keta ɲaadii le, daliiloolu meŋ be a kooma, aniŋ kuu koteŋolu. Hani bii, la kafoo moolu TRRC ko i be a dati la fanaŋ, i be dookuwo ke la, ka seedoolu fanaŋ ɲininkaa koteke. Seedoolu melu ye a loŋ ko i be saatandiri ke la November karo tili 11, 1994, biriŋ tumoo meŋ na, i ye tuumiroo ke ko AFPRC, mbaa AFPRC, melu ye a loŋ ko wo le mu soojaaroolu la kafoo meŋ be bankoo kunna nuŋ, i ye tuumiroo ke ko moolu le lafita coup d'État la. November karo tili 11, meŋ Lieutenant Basiru Barrow ɲolu, aniŋ wo ɲoo koteŋolu, wolu faata wo beŋ le to. Wo fanaŋ seedoolu be finti la, melu be wo kuwolu fo la a keta ɲaadii le. Saayiŋ, niŋ i bota wo kono, i ye naa naata 1995, adi i be jiibeeri ke la wolu kono, kuwolu meŋ keta wo saŋ la, aniŋ fanaŋ keesi meŋ ye a loŋ ko former finance minister Ousman Koro Ceesay, a faata ɲaadii le, aniŋ jumaalu le ye a faa, aniŋ a kuwo bee, wo fanaŋ be wisitee la le, aduŋ seedoolu be finti la wo fanaŋ beŋ to. Wo temboo la, a ko wo dinkiraa le, i be ɲininkaaroo ke la bee, melu ye a loŋ ko wolu le mu victims of human rights violation. Moolu mennu bee ye a loŋ ko i ye mantoora soto, i la hadama ɲantoo tiɲaata 1994 coup d'État to, ko i ye i bee kili, i ye taa TRRC la koridaa baa to, meŋ fele Dunes Resort Hotel, Kololi, i ye meŋ loŋ jee, aniŋ i ye meŋ je jee, i ye a bee saatee. Ko de, a te ke noo la puru TRRC bee si taa noo, TRRC faŋ moo moo maa. Bari i si kiliroo ke noo, naata i maŋ taa noo i faŋo. Telefonoo niimaroolu fele, moo si meŋ kili noo. Wo le mu 9348929, 9348929. Niimaroo doo, 2949170, 2949170. Moo moo ye a loŋ ko i la ɲantoo tiɲaata 1994 coup d'État to, i lafita feŋ saata la ɲiŋ commission ye, i si ɲiŋ niimaroolu kili noo, niŋ ite faŋ maŋ taa noo, mbaa i si la landi meŋ be a tinna la i si i la kumoo taa noo. Aduŋ moo moo fanaŋ ye a loŋ ko i ye kibaari soto, hadamayaa ɲantoolu tiɲaata ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaamiŋ, adi a si commission maakoyi noo le, ɲiŋ TRRC ko i be i hammendi la, i ye naa i la ofisoo to, mbaa i ye ɲiŋ niimaroolu kili, telefon niimaroolu meŋ ŋe saata le teŋ. Ko de, i be a kata la fanaŋ, i be telefon niimaroo doolu fanaŋ fintindi la le, mais i be a fo la jamaa ye. Adi i lafita fanaŋ, i niŋ moolu be ɲoo soto la fanaŋ ɲaama, meŋ ye a loŋ ko melu maŋ kiliroo ke noo, mbaa melu maŋ naa noo TRRC la headquarter, i be feere ke la, i niŋ wolu si ɲoo soto noo ɲaamiŋ, fannaa jamaa la. Puru moolu melu ye a loŋ ko i ye mbataa kuu soto, bankoolu kaŋ taariŋ, tundoolu to taariŋ, i be a kata la i niŋ wolu ye ɲoo soto noo. Adi i be ɲininkaaroo ke la fanaŋ. Puru ɲiŋ kamoo le si a seede, adi si a seneyandi, i kibaaroolu meŋ ye a loŋ ko i be a dii la. Natoolu meŋ ye a loŋ ko a be la, natoolu meŋ be ɲiŋ commission la, wo le moo moo naata ye mantoora soto, 1994, aniŋ saŋolu meŋ be wo ɲaato la. Wo mu i la muraadoo le ti, adi a mu i la semboo le fanaŋ ti, ka wo kuwo wisitee. Aduŋ puru moo moo ye feŋ loŋ jee, ye mantoora kuu soto jee, adi i lafita a saata la, baasi te jee, i si TRRC bayindi. Ɲiŋ tembe de, i seewoota, a ko i seewoota ka kibaari ko de, i ye medical board londi, wo le mu doctor la alfaa kafoo londi, meŋ i ye a daani nuŋ Ministry of Health bulu, puru i si wo board siifaa londi, aduŋ i ye a dati le faŋ, ka moolu je, melu ye a loŋ ko i ye leeboo soto, wo tajiriyaa kuwolu meŋ keta moolu la, melu la ɲiŋ bankoo kaŋ, adi i mantoorata, duŋ kuuraŋ le be i jaatoo kono, ko i ye a dati le faŋ, ka wo moo doolu je. Ko faŋ, m be temboo meŋ to, tili dantaŋ doroŋ, biriŋ tumoo meŋ i ye daaniroo ke ministry la, November karo tili 5, 2018, i naata board londi, doctor kafoo meŋ be wo dookuwo ke la, ka moolu baloo kono wisitee, aniŋ ke jaatoolu jiibee, melu ye a loŋ ko i ye leeboo soto, biri ye maa, i tajiriyaa kuwolu ke la, wo mansakundaa kotoo kono. I ye doktaroolu meŋ tomboŋ, ka moolu jaatoo wisitee, wo le mu Doctor Charles Roberts, chairmanoo le mu a ti, Doctor Tijan Senghore, aniŋ Doctor Kebba Marenah, aniŋ Doctor Pedro, wo mu psychiatrist le ti, wo fanaŋ mu lonnaalu ti, melu ye a loŋ ko i sondomoo ɲaamita. Aniŋ Mister Samba Bah, wo mu psychotherapist le ti, melu ye a loŋ ko i keta moolu ti meŋ kijoo teyita, ka yaamaroo dii i la aniŋ i si topoto noo ɲaadii le, wo fanaŋ be wo kafoo kono le. A ye a yitandi faŋ ko de, wo tili saboo tambilaa, November karo tili 21, aniŋ November karo tili 28, aniŋ December karo tili 5, board ye beŋ, ye moo doolu je le, ye i baloo kono wisitee, melu ye a loŋ mantoora be daa la, aduŋ ko doolu, melu ye a loŋ faŋ, i be hataajiriŋ baake, ke samba jaaraloo la, ke jaaraloo soto. Wolu kono, moo naani, melu ye a loŋ ko April 10 and 11, 2000, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, April karo tili 10, aniŋ a tili 11, sanji 18 koomanto, year 2000, karammuta dindiŋolu ye buŋ jaŋ kidoo la ye faa, meŋ taata dindiŋ 14 ɲoŋ. Doolu naata, i naata jamaa fanaŋ barama kono. Ko ye moo naani je, dokitaroolu ye wolu je le, ye i baloo kono wisite, kuraŋo niŋ leeboo meŋ be i la. Aniŋ fanaŋ, moolu menlu ye a loŋ ko April aniŋ May 2016, kuwo meŋ keta jaŋ, ye menlu muta nuŋ fo ye i mantoora, wolu fanaŋ ye doolu je le, menlu ye a loŋ ko i jaatoo maŋ kendeyaa. Ɲiŋ moolu bee, menlu ye a loŋ ko i be bataariŋ wo ɲaama, i niŋ, ka taa wo dinkiraalu to, TRRC la moolu meŋ ka maakoyiroo dii i la, wolu le niŋ i taata, menlu marata musoolu la kuuɲaa la, aniŋ fondinkewolu niŋ dindiŋolu la kuwo la, wolu le fanaŋ niŋ doolu taata. I la dookuulaalu, kiliŋ wo kiliŋ wo le niŋ i taata jee, puru ka a je fanaŋ ko i ɲanta CT meŋ soto la, aniŋ X-ray, ka i baloo kono wisite masiŋo la, ye doolu samba Bafrow le, ye doolu samba lopitaani koteŋo to. TRRC, wo le i la transportoo bee topatoo, i la taa niŋ naa depansoo, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, itolu le dunta a la, pour que i la baloolu kono wisite masiŋolu la, masiŋ jooraŋolu la. Aniŋ fanaŋ, kuu wo kuu naata, a depansoo le mu, a be laariŋ jee. Ko ŋ jikita ko m be kibaaroo soto la, aniŋ yaamaroo soto la, meŋ be bo la medical board, ye ɲiŋ dokitari kafoo meŋ londi, a tariyaata ɲaameŋ, puru i si i la dookuwo futandi noo ɲaameŋ, puru moolu menlu ye a loŋ ko i be bataariŋ baake. A ko m be tenteŋ na fanaŋ, ka n katoo kuwo bee ke, ka maakoyiroo dii moolu la, menlu ye a loŋ ko i be bataariŋ baake, aduŋ i be sulariŋ jaaraloo la, aduŋ i be sulariŋ dokitaroolu la maakoyiroo la, ko m be n fankadaŋ bee ke la, ka a je ko wolu ye wo jaaraloo soto, m be wo deemaaroo soto, a tariyaata ɲaameŋ. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, naata n danku leetaroo la, leetaroo meŋ ye a loŋ ko ye a kii naŋ ɲiŋ commission la office baa to, commission meŋ ye a loŋ ko ye a londi ka moolu la tooɲaa dii i la, aniŋ ka moolu sayindi ɲoo kaŋ, aniŋ ka moolu jusoo ɲabu, a ko i la office baa leetaroo soto, meŋ ye a loŋ ko six United States senators, wo le mu Amerika la depitee buŋ santonkoo, wolu le mu senatoolu ti, wolu maŋ ke moo caakaŋ ti de Amerika kono. Wolu moo wooro, senatoolu moo wooro Amerika, wolu le leetaroo kii naŋ, ka a kii naŋ TRRC, wo kari tambilaa. Wo leetaroo, ye meŋ kaniŋ jee, ɲiŋ senatoolu meŋ bota, meŋ be Amerika, i la leetaroo ye meŋ safee naŋ November karoo tili 19, 2018. Ɲiŋ senatoolu ye ɲiŋ kaniŋ, aduŋ ye a daani TRRC bulu, ko i si a bulandi i la agenda kono, i la ɲinindiroo kono, aniŋ ye yinkaroo fanaŋ ke, kuwo meŋ keta saaboo ti fo Gambian journalist meŋ ka a fo a ye Chief Ebrima Manneh, a yeemanta ɲaadii le, i lafita ye wo kuwo seedeyaa ye a loŋ, a keta ɲaadii le de. Ye a duŋ, a ko naata wo senatoolu laamaaniyandi ko, ɲiŋ American senatoolu naata i laamaaniyandi ko de, Chief Manneh la kuwo, tooɲaa tooɲaa be safeeri feŋolu kono le, menlu ye a loŋ ko m be a wisite la baake, ka a yinka. Aduŋ n te bere tu la laariŋ, beroo meŋ n te a koto yoofi la, ka a je ko kuu wo kuu naata ka a dankeneyaa, tooɲaa meŋ be a daa la, tooɲaa meŋ be sabati la, ka a loŋ ko ye a muta, menlu ye a muta, a naa yeemanta ɲaadii le, lafita wo kuwo bee waaɲaari na ɲiŋ ɲinindiroo to, TRRC la chairmano ye a yitandi. Hani bii a senatoolu, mennu be American senatoolu, a ye a ko i ye yaamari fanaŋ, bayiri ko i la dookuwo, a be, saŋolu be ɲoo nooma ɲaameŋ, i be a taamandi la wo le ɲaama. Ko niŋ foloo, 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 i be ɲininkaaroo ke la kuwolu meŋ keta 1994, ye naa taa 1995 kaŋ, ye naa taa 1996 kaŋ, fo janniŋ 2016, i be a kuwo bee kesebeti la le, ka kuwo bee juubee, muŋ ne keta jee, aniŋ wo saŋolu kono. A ko i be a taamandi la wo le ɲaama. Wo kamma la, a ko Chief Manneh la kuwo, i be wo kuwo wisite la 2006, bayiri wo keta wo saŋ le. A ko duŋ fanaŋ, a be waatindiŋ taa la le, janniŋ i be kisikisiroo bee baŋ na, aniŋ i la kisikisiroo fanaŋ ɲaa be tiliŋ na, a be waatindiŋ taa la le. Hani bii, a ko a te mee la fanaŋ, i be moolu kalamutandi la i la dookuwo la, i be meŋ taamandi kaŋ, i be a fo la meŋ ye Never Again campaign, wo le mu a nene te ke la jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ koteke, aniŋ dookuu koteŋolu meŋ ye a loŋ i be a ke la, aniŋ kisikisiroolu meŋ i be a ke la, aniŋ fanaŋ deemaaroo meŋ i be a dii la, aniŋ moolu meŋ ye a loŋ i mantooroo soto, wolu be maakoyi la ɲaameŋ, musoolu la karoo la fanaŋ, aniŋ i be moolu sayindi la ɲoo kaŋ ɲaameŋ, aniŋ fondinkeelu niŋ dindiŋolu la bundaalu bee, i bee be kafu la ɲoo ma, puru ye a kalamuta, ye moolu kalamutandi i be i la dookuwo meŋ ke kaŋ. TRRC, i lafita Gambia bankoo ye i faasaa, Gambia bankoo ye duwaa kafu i ma, bayiri i be paree kaŋ dookuu baa la, muraadi baa la bankoo ye, aduŋ i la beŋ foloo, niŋ Ala kiiteeta a la, a be ke la January karoo tili 7, 2019, wolu niŋ jamaa be face to face beŋ foloo soto la, ka i buloo yitandi. Niŋ wo bota jee, hani bii ali be lamoyi kaŋ na jamaanoolu la, meŋ ye a loŋ ko a ka naa Radio Gambia sibiti wo sibiti, ali niŋ ali teeri maante Alhaji Sarjo Barrow. Hani bii kibaaroolu to, a yitandi fanaŋ ko de ChildFund The Gambia, talaata luŋ, meŋ siyaata booroolu ti aniŋ dokitari jooraŋolu meŋ siyaata dollar miliyoŋ 2 ti, ye wo le dii Gambia mansakundaa la, ka a tambindi nuŋ Ministry of Health and Social Welfare. Ate ɲiŋ booroolu meŋ i ye a dii, i koto meŋ ti si a janjaŋ lopitaanoolu to taariŋ bankoo bee. Booroolu be jee le, aniŋ faralaŋ jooraŋolu, pengurulaŋolu, cuuboolu, aniŋ burosoolu, fitarilaŋolu, aniŋ a ɲooŋ koteŋolu. Country director meŋ be Child Fund The Gambia, Musukuta Komma, a ye a yitandi fanko de ɲiŋ ŋaniyoo ye a wuli ɲee ka mansakundaa deemaa a la kata kuwolu to, a be meŋ ke kaŋ ka jaaraloo kendemaa dii bankoo moolu la. Jaaraloo meŋ ye a loŋ ko a daa te kuyaa la, a si sooneyaa bankoo moolu bulu. A ye a yitandi fanko de itolu fanaa daa buloo ɲiŋ lopitaanoo niŋ jaaraloo bundaa la, a niŋ Child Fund la porogaraamoolu taata le. Meŋ lafita, meŋ ye a hame puru ka moolu la baluuɲaa keekundi, moolu meŋ ye a loŋ ko semboo te i la, moolu meŋ ye a loŋ ko i ye ɲaakasi la, aniŋ moolu meŋ ye a loŋ ko bataa be i daa la jamaa kono. Alifaalu meŋ be Ministry of Health, a ko wo jooraŋolu, i be a jiibee la i ɲanta i taamandi la ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ i ɲanta dookuwo meŋ ke la i la. Niŋ wo bota jee, kibaaroolu to hani bii, a yitandi fanaŋ ko de, kibaaroolu to, United Democratic Party, wo le mu UDP ti, i la congress baa meŋ ye a loŋ ko i ye a dati ɲiŋ karoo tili 7, beŋ meŋ ye a loŋ ko i ye a dati ate Paradise Hotel, meŋ a siyaata, moo wuli jamaa ti melu maabeeta, melu bota banku constituency 53, kiliŋ-wo-kiliŋ ye moo 20 bo, melu naata maabee, aniŋ moo koteŋolu, melu ye a loŋ ko i naata maabee ɲiŋ congress to. Congress meŋ ye a loŋ ko i ye a ke Paradise Suites Hotel, alifaalu melu ye a loŋ ko National Executive, melu be United Democratic Party, wo bee le maabeeta jee. Aniŋ fanaŋ i ye partii koteŋolu fanaŋ buuɲaatoo kili, melu ye a loŋ ko wolu jamaa doolu fanaŋ maabeeta, mbaa i ye moolu bula melu taata maabee i too ye, aniŋ IEC la alifaa doolu fanaŋ maabeeta. A ye a yitandi fanko de, na kibaari taalaa meŋ taata ate UDP la congress to, a ye ɲiŋ yitandi fanko moo jamaa baa faŋo maŋ duŋ noo, melu ye a loŋ ko, bayiri hoteloo kono le mu, bari wolu jamaa baa, ko maamaŋ duuta, i ko a duuta jee le de. Coosaanu denkiloolu laata jee, aniŋ kuma ɲimmaa jamaa fota ate wo beŋo to jee. Hani bii, UDP la congress, ali kumakaŋolu meŋ fota jee, aniŋ fanaŋ diyaamoolu meŋ keta jee, niŋ Ala kiitita a la, Sibiti naalaa, m be a bee naati la ali ye Nna Jamaanoo. Hani bii, n si naa taa koteke kibaaroolu to meŋ ye a loŋ ko a keta duniyaa bankoolu kaŋ. Kibaaroolu ye a yitandi fanko de, Sudan bankoo, i la dibitewolu, i ye kuwo sembentuyaa le ka i la bankoo constitutionoo faliŋ, meŋ be a saabu la President Omar Hassan al-Bashir fo a si loo noo koteke siiɲaa sabanjaŋ ke. Wo ɲaa wo ɲaa a la waatoo banta le, sanji 5 fuloo banta le, bari a hameta puru ka loo koteke siiɲaa sabanjaŋ ke. I lafita i be bankoo constitutionoo yelemandi la, puru a si loo noo koteke sanji 2 ɲaato, kartefayoo meŋ ɲanta ke la jee 2020. Damantaŋ i maŋ constitutionoo faliŋ, Omar al-Bashir te loo noo la. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, a naata semboo to coup d'état to 1989 saŋo kono, aduŋ fanaŋ a naata, saayiŋ a te loo noo la. Bari biriŋ i ye constitution kutoo dundi, wo ye two term limit le dadaa, i ye meŋ dundi 2005. Speaker meŋ be dibitee buŋo la Sudan jee, Ibrahim Ahmed Omar, a ko a ye leetaroo soto, meŋ ye a loŋ ko dibitee jamaa le ye a siiɲe, ka wo falindiroo faasaa. A ko duŋ fanaŋ, puru ɲiŋ kamma la ko i si a konoo fanundi. A ye ɲiŋ yitandi fanko de, meŋ bota partii 33 bulu, aniŋ dibitee 294, wolu le ye a siiɲe. Falindiroolu meŋ be a ke la bankoo constitutionoo to, a be semboo dii la president la koteke, puru a si governoolu meŋ ye a loŋ kartoo fayita i ye, a si i bondi noo i la palaasoo to le. Omar al-Bashir, ate International Criminal Court, duniyaa la kiitii bumbaa, meŋ ka ɲiŋ ɲaatonkoolu, niŋ i ye landa tamboo ke i la presidentyaa jamaanoo mbaa i la maraloo jamaanoo. Aniŋ moo-wo-moo ye kuu landa tamboo ke a la bankoo kaŋ, a keta tiɲaari jawu ti, fo hadamadiŋo la ɲantoo tiɲaata jee, ɲiŋ ne ka i kiitindi, wo le mu ICC ti. Wo le ye kayitoo dadaa le ko i be sulariŋ a la le ka a sambandi kiitiyo la. I ye a tuumi meŋ na de, i ko a ye war crime le ke, wo le mu a ye tilim landa tamboo ke le keloo kono meŋ keta nuŋ jee, aduŋ i ko a ye buŋo doolu ɲaala tomboŋ, siyo doolu ɲaala tomboŋ ka i faa-faa laa la, i ka a fo meŋ ye genocide, meŋ keta nuŋ Darfur, Sudan la bankoo tilijii karoo la. Omar Bashir, a ye wo kumoo soosoo le. 2016, a ye ɲiŋ fo nuŋ BBC ye ko a te loo la niŋ 2020 kartefayoo siita. Bari Reuters la kibaartaa la, wo ko de, i lafita constitutiono meŋ faliŋ na, i ko i be a futandi la peresidaŋo ma le, baa kayitoo la, puru ɲiŋ kamma la ko a si a siiɲaa. Aduŋ i ko niŋ kuumu siiraŋ taŋ luulu, siiraŋ keme sayi, dibitee 500, dibitee taŋ sayi niŋ kiliŋ, niŋ a ye a tala siidulaa saba ti, niŋ siidulaa kiliŋo le ɲanta soŋ na kuwo la foloo, janniŋ i be a kaccaa la. M be a fo la le ko, Bulli Mobile Shop, wo le fanaŋ ye ɲiŋ porogaraamoo faasaa, duri wo te le ye a bampu. Ŋ si i lamoyi Bulli Mobile Shop la, ŋa naa naati kibaaroolu to koteke duniyaa la karoo la. Amerika ye a yitandi ko i la ambasadoo koridaa foloo ye a yele, ɲiŋ ne mu siiɲaa foloo ti Somalia bankoo kaŋ, meŋ siyaata sanji 30 ti. State Department, i ko a keta taariikoo le ti, aduŋ i jikita ko bankoo be tenkuŋ kaŋ ne meŋ mu Somalia ti. Ambassador Donald Yamamoto, ate le be American Embassy ɲaato Mogadishu. Foloo foloo, ɲiŋ sanjoolu kono, i be sabatiriŋ Nairobi le, Kenya. Amerika ye i la ambasadoo koridaa soroŋ Somalia January karoo kono 1991, biriŋ keloo wulita rebeloolu niŋ mansakundaa teema, fo i ye ɲaamootoo kuluntiilaa taa ka i la ambasadoo niŋ a la dookuulaalu fintindi Mogadishu. Ate de, Heather Nauert, meŋ ye a la diyaamu taa Amerika mansakundaa too la, a ko ɲiŋ mu sinfaaɲaa doo le ti, ka Amerika la looɲaa bambandi Mogadishu. Tumoo meŋ na mansakundaa meŋ bi jee, tooli ye wo le suutee ko mansakundaa le mu. Kaatuŋ de, a keɲaa be sooneyaa kaŋ ne Mogadishu. Wo ɲaa wo ɲaa Al-Shabaab rebeloolu, hani bi i la bataa maŋ baŋ de. Amerika peresideŋolu, jamaa jamaa i ka i hakkilitu baake Somalia kuwo to. Bari a siyaata soojaroolu moo 18 ti, Amerika la special forces, mennu faata nuŋ keloo to, biriŋ i niŋ rebeloolu dunta ɲoo la Mogadishu, 1993. I naata wo keloo faŋ dadaa fo i ye a ke filimoo ti. I ka a fo a ye Black Hawk Down. Niŋ wo bota jee, kibaaroolu to i ye a yitandi fanaŋ ko de, hani bi, i ka a fo meŋ ye ko ambassador designate, Japan la ambasadoo kutoo meŋ naata sii Gambia jaŋ, His Excellency Tatsuo Arai, a ye a la seedeyaari kayitoolu futandi President Adama Barrow ma State House. A be kuma la GRTS ye, a niŋ President Barrow la ɲoo jee koolaa, a niŋ a la seedeyaa kayitoolu dii a la, Ambassador Tatsuo, a ye Gambia peresideŋ laamaaniyandi ko de, a pareeta ka wo baadiŋyaa ɲiiɲandi aniŋ ka a barakandi Tokyo niŋ Banjul teema. A ko Japani mansakundaa be tenteŋ na ka Gambia faasaa ɲiŋ kamma la ko, ka konkoo bayi, aniŋ jaatakendeyaa la karoo la, i be maakoyiroo ke la jee. Ɲiŋ tambiriŋ, i ye a yitandi fanaŋ ko de, hani bi, ko ali ye a moyi ɲaameŋ, Regional Maritime University meŋ be Accra, Ghana, wolu le ye degree dii Sir Dawda Kairaba Jawara la, i la suutewo, a ye dookuu kendoo niŋ baara ɲimmaa meŋ ke a la peresidentiyaa jamaanoo ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani bi kibaaroolu to, a ye a yitandi fanaŋ ko de, American Embassy meŋ be Democratic Republic of Congo, i la kapitaaloo to, i ye a daa yele le, tumoo meŋ na November karoo tili 26 i ye a soroŋ ko moo kuruŋ doolu le lafita tiɲaaroo ke la jee. American Embassy meŋ be Kinshasa, i niŋ mansakundaa be dookuwo kaŋ ne, ka i danku tajiree kuwolu meŋ ye a loŋ ko i ka a wulindi mansakundaa la koridaalu kamma. Alifaalu mennu be embassy to, i ko i ye a daa yele puru jamaa ye talaata luŋ December karoo tili 4. Bandiyoolu mennu ye a loŋ ko i kiditiyolu be janjandiŋ Democratic Republic of Congo bankoo kaŋ, i ye a yitandi ko doolu bi jee, wolu niŋ ɲiŋ Islamic State bandiyoolu le be ɲoo bulu. Ate embassy, a ye a yitandi i la consular service, i ye wo fanaŋ dati le talaata luŋ, duŋ bari wo fanaŋ niŋ i maŋ meŋ kili, wo maŋ ɲaŋ na taa la jee. Amerika diŋolu, a ko i si hakkilitu baake, i ye i faŋ kaaɲaŋ, aduŋ i ye a loŋ i be taa daameŋ Congo Democratic Republic bankoo kaŋ. Niŋ wo bota jee, kibaaroolu naata ka a yitandi ko Burundi, soojaroolu aniŋ poliisoolu mennu be Burundi, ko i be tilimbaliyaa baa ke kaŋ, secret torture, kulloo kono i ka moolu mantoora, aniŋ ka i tajireyaa, aniŋ ka moolu muta dinkiraalu to taariŋ, puru ɲiŋ kamma la ko, moo wo moo i ye a loŋ ko i maŋ lafi President Nkurunziza la, fo i si i dendi, i kana diyaamu. Aduŋ a ye a yitandi fanaŋ ko de, moo meŋ ye a loŋ a ye kulloolu loŋ mansakundaa kono, wo le ye ɲiŋ fo BBC ye. Hani bi, a ko i ye feere jamaa le dadaa, buŋo doo bi jee faŋ, i ye a fo ko i ka moolu mantoora jee le, i ye wo buŋo faŋ yitandi le. Ko duŋ faŋ, ate dinkiraa, i ye kuu jamaa le ka i taamandi jee, meŋ mulunjawuyaata baake. Bari Burundi mansakundaa, ate Pierre Nkurunziza la maraloo meŋ bi jee, ko a ye bankoo dundi baake le, aduŋ bankoo be deteriŋ a la maraloo koto baake, aduŋ ɲoo waali baa le be Burundi bankoo kaŋ ɲiŋ tembeŋ. Hakkilante, Nkurunziza mu dictateur le ti, meŋ ye a loŋ ko a maŋ yamfa aduŋ a maŋ hiina. Niŋ wo bota jee, France mansakundaa ye a baayi le. Ko i be naamoo meŋ laa la esansoo niŋ tulumaa feŋolu kaŋ, i ye a baayi le de. Tumoo meŋ na lookuŋ kiliŋ, moolu be balandiŋ mbeedoolu kaŋ taariŋ Paris aniŋ saatee baalu to, i la Prime Minister faŋo le ye a dantee, Édouard Philippe, tumoo meŋ na mansakundaa la paatiyo meŋ be maraloo la jee, i ye ko i ye ɲiŋ kuwo ke le doroŋ, puru ɲiŋ kamma la ko, moolu si i foɲoŋ mbeedi kaŋ maamaŋ la aniŋ balambaayaa la. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, France la saatee baa jamaa, kuu jamaa keta jee ɲiŋ tili dantaŋolu kono. Aduŋ i ko i ɲaa nene maŋ tiɲaaroo meŋ keta jee, i ka a fuumata le faŋ, ka motoolu jani, supermarketolu tiɲaa, aniŋ ka moolu la bitikoolu tee, aniŋ wo kuu jamaa, kuu siifaa jamaalu. I ko ɲiŋ vestolu meŋ ye a loŋ ɲiŋ yellow mu, netemunku vestolu, i ka wolu le duŋ, jamaa baa. I ko saayiŋ wolu be kamfaariŋ baake mansakundaa kamma le, ko a ye naamoo meŋ laa esansoo niŋ tulumaa feŋ kaŋ. I ko moo saba le faata kuwo kono aniŋ saayiŋ teema. Aduŋ fitinoo buloo lafaata baake, tiɲaaroo doolu keta jee le. Aniŋ be, i ko i la cosaan dinkiraa meŋ ka fo a ye Arc de Triomphe, Sibiti tambilaa, i ye tiɲaaroo doo ke jee le. Mais moo jamaa ye a kuwo jalayi, ko a maŋ ɲaŋ na ke la, France la cosaan dinkiraa le mu wo ti de. Niŋ wo bota jee, kacaa meŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ, fo i si fitinoo dubeŋ Yamani bankoo kaŋ, kacaa be datita le de. United Nations alfaa baa, i ye meŋ wulindi ka taa, meŋ be looriŋ Yamani bankoo kunna fo i si fitinoo landi, a ko ɲiŋ beŋ mu beŋ kummaa baa le ti, a daa datita Sweden le. A ye ɲiŋ kankulaa faŋ ko de, i sonta saayiŋ, i ye ɲoo la moolu meŋ muta kele daa la, i be saayindi la ɲoo ma le. Meŋ be a saabu la ko, dimbaayaalu moo wuli jamaa, saayiŋ wolu be kafu la ɲoo ma le, i be ke la kiliŋ ti. A ye a yitandi faŋ ko de, i ye kafoo londi le faŋ, meŋ be dookuwo ke la, délégation meŋ bota Yamani mansakundaa to, aniŋ Houthi rebelolu, i ye kafoo londi le meŋ be a tinna la, i be kacaa dati la ka duŋ biriŋ wo lookuŋ tambilaa, i ye wo kafoo londi le. Ate ɲiŋ keloo meŋ be Yamani bankoo kaŋ, i ko ate le jawuyaata keloolu bee ti, hadamadiŋolu la mantooroo niŋ yankankatoo, a diminta, ate le diminta doolu bee ti, ɲiŋ jamaani labaŋ keloolu meŋ keta. Moo wuli jamaa, wolu le faata keloo kono. Moo miliyoŋ jamaa, bii wolu le be bataariŋ baake, doolu bi jee faŋ, konkoo dunta wolu la le fo a banta. Kacaali meŋ be keeriŋ, ɲiŋ le mu a foloo ti biriŋ 2016, aduŋ labaŋ meŋ ye a ke nuŋ, wo janjanta nuŋ September karoo kono, biriŋ Houthi rebelolu maŋ soŋ maabee la beŋo to i ɲanta meŋ ke la nuŋ Geneva. Hani bii kibaaroolu to, Burundi mansakundaa ye ɲiŋ kaniŋ ko United Nations Human Rights Council, ko melu be a loŋ United Nations na kafoo, meŋ be looriŋ ka hadamadiŋolu la ɲantoo kantandi, fo i ye i la ofisoo soroŋ i la bankoo kaŋ, a kana tambi kari fula la. Mansakundaa la alfaa doo meŋ diyaamuta i la ministri kundaa ye, meŋ be i niŋ banta la bankoolu teema, a ye ɲiŋ fo kibaari taalaalu ye de, Burundi mansakundaa ye United Nations na alfaa baa, meŋ be Burundi, i ye notisoo dii a la biriŋ Araba luŋ. Burundi ko i niŋ hadama ɲantoo kafoolu te loo dii la ɲoo la. Biriŋ naŋ sanji fula saayiŋ, i muka i danku, aduŋ i muka bula i la kuwo nooma. Mansakundaa ye hadama ɲantoo kafoolu la tookuyaa, ko i daa bi jee le, melu ye safeeroo ke United Nations na kibaaroo la. Meŋ ye yitandiri ke ko, tajiriyaa jamaa le be ke kaŋ Burundi. Aniŋ faŋ crime against humanity, wo le mu kiriminaliyaa faŋ taamandi hadamadiŋolu kaŋ ne. Meŋ ye a loŋ Burundi mansakundaa le ye a ke, i ko doolu daa bulata wo safeeroo to le. Burundi bankoo dunta fitinoo kono, aniŋ waali baa, politikoo waaliyo la, biriŋ President Pierre Nkurunziza, a ye a kankulaa ko a be loo la siiɲaa sabanjaŋ ke. Bari a la sanji luulu fuloo banta le, bari a diyaa kuyaa ko a be loo la, anduŋ a naata loo April karoo 2015. Wo niŋ bii teema, kayira maŋ wulu Burundi bankoo kaŋ. I naata karte fawo ke, meŋ ye a loŋ ɲoo soosoo keta kuwo to faŋ, July karoo kono wo saŋo la. Fitinoo, aniŋ fanaŋ ɲiŋ moo faalu, wo siyaata jee baake. Aduŋ i ye a fo ko, meŋ siyaata moo 1200 ti, wolu doolu faata, wolu faata kuwo kono le. Aduŋ a siyaata moo 400000 ti, melu ye a loŋ ko i bota i la saatewolu to, ka bo April karoo 2015 ka taa May karoo 2017, kontoo ye meŋ yitandi, International Criminal Court ko i ye a kalamuta, meŋ siyaata moo 400000 ti, wolu le wudaayita i la saatewolu bula, hakkilante silandaa kamma la, aniŋ mantooroo. Dookulaa doolu la, bari karte fawo fele a bi naa kaŋ, aduŋ wolu ka kuwo doolu meŋ fo, ko bankoo be alhaaloo meŋ to, i ka a ɲiiɲandi ɲaama, a maŋ tara wo ɲaama, maakoori baalu ye a fo. Bari Congo Democratic Republic, fitinoo le be jee, kuuraŋ fanaŋ dunta jee meŋ mu Ebola ti, meŋ maŋ mara noo. Kontoo meŋ ye a dii de, i ko i be tuloo, dinkiraalu mennu ye a loŋ ko ɲiŋ Ebola fintita daamiŋ, i ko doktaroolu aniŋ noosoolu borita jee la le. Hakkilante bandiyolu niŋ kidoolu be janjandiŋ saatewolu kono. Hani ka doktaroolu faŋolu aniŋ ambulansoolu faŋ doolu buŋ ne faŋ, wo ye a tinna saayiŋ moolu ye, doktaroolu borita aniŋ noosoolu, i buka moolu maakoyi noo. Ebola be wajabi la doroŋ, a be moolu muta la taariŋ. Aduŋ faŋ, meŋ naata ate ɲiŋ bankoo, Democratic Republic of Congo, meŋ naata a masiiboo warandi, wo le mu ɲiŋ ti ko, President Joseph Kabila, biriŋ a maŋ soŋ jii la, biriŋ a la sanji luulu fuloo banta, a ye a lafaa a faŋ ye, fo a futata ɲiŋ temboo to, ko wo le ye ɲiŋ seetaanoo faŋ temboo warandi. Niŋ wo bota jee, doktaroolu mennu ye a loŋ ko i ko i maŋ frontière soto, ko wolu le ko saayiŋ i la dookuwo banta, i te i la dookuwo ke noo la. Itolu le ye kuluŋ soto Mediterranean fankaasoo to. Ɲiŋ moolu meŋ ka taa backway, niŋ i la kuluŋo ye jiyo taa a be paree, masiiboo lafita boyi la i kaŋ, wolu le la kuluŋo ka taa i maakoyi ka i fintindi, i la kuluŋo meŋ ka fo Aquarius. I ko saayiŋ, i ye wo kuluŋo sembendi le. Bari ko waati wo waati, i ka boyi i kaŋ ne, niŋ i be i la ɲinindiroo la, tubaabuduu bankoolu. Italy la interior minister Matteo Salvini, a ko wo diyaata ate ye ne, ka a moyi ko kuluŋ te soto la baa kono, meŋ be Afrikanoolu maakoyi la, hani a tara i la kuluŋo be suu la baa kono, a ko wo diyaata ate ye ne, ate ɲiŋ minister jawoo, Matteo Salvini. Aquarius, a ko saayiŋ kuluŋo de, a be Marseille, France, biriŋ a la registration, i ye a safee, i ye lansinoo meŋ dii a la, biriŋ i ye a buruka. I ko a ka moo jamaa le maakoyi, mennu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ baa la siloo taa, meŋ dangerous-ta baake, meŋ jawuyaata, niŋ mennu ka bo Libya, ka a fo i be Mediterranean kuntu la, ka taa tubaabuduu aniŋ dulaa koteŋo to. Aduŋ saayiŋ, Italy aniŋ banku toomaalu, wolu maŋ lafi ɲiŋ Doctors Without Borders, i la ɲiŋ kuluŋo kari maakoyiroo dii moolu la, mennu ye a loŋ ko i be suulariŋ maakoyiroo, niŋ i la kuluŋo lafita suu la. Mr Salvini, ate ɲiŋ Italiyankoolu la ɲiŋ interior minister, a ye wo maakoyiri baalu jalayi le. A ko i la wo kuluŋolu meŋ ka taa i wo, ate ye wolu tuumi ko, moolu meŋ ka moolu suuɲaa to dundi, ka i taamandi, ka i bulandi kuluŋo la, i ye taa baa kono, ka bo Libya ka taa. A ko i ka wo taxi service meŋ ke, puru ka i samba Italian poorolu to. A ko wolu niŋ wolu le be tafawuriŋ, ka wo kuriyaa siifaa taamandi. Italy, saayiŋ de, itolu ye a ke i la taamandiri siloolu ti, ko moo wo moo, niŋ i ye a tomboŋ baa kono, i la kele manduwaaroolu, i be i murundi la Libya le. Aduŋ fanaŋ, maakoyiri baalu aniŋ hadamayaa ɲantoo kafoolu, i ko moolu saayiŋ de, alihaaloo meŋ be moolu kaŋ Libya, a jawuyaata baake le. Hani a tara i ye i murundi naŋ, niŋ i ye i naati Libya, mantooroo meŋ be Afrikanoolu kaŋ Libya, i ko a diminta baake. Bayiri, i ko moo ɲiŋ, people's traffickalu, wolu mu bandiyolu le ti doroŋ, bandiyolu le mu wolu ti doroŋ, mennu ye a loŋ ko i ka moolu mantoora baake, aniŋ ka tajiriyaa jamaa de ke moolu la. Niŋ wo bota jee, Libya i la Electoral Commission ye ɲiŋ kaniŋ mansakundaa bulu, ko i be suula la $28,700,000, puru ka depansoo ke kartee fayoo la, i lafita meŋ ke la i la bankoo constitution la, meŋ i lafita a ke la February karoo waati foloo. United Nations jikita ko de, Libya, i si kartee fayoo ke noo le June, niŋ ɲiŋ referendumoo bota a la, i la constitution la karoo la. Ko wo le be siloo walanna, puru fitinoo meŋ be keriŋ, fo fitinoo meŋ wulita nuŋ a daa be taama kaŋ Libya. Biriŋ tumoo meŋ na i ye Muammar Gaddafi la mansakundaa boyindi 2011, hani bii kayira maŋ soto Libya bankoo kaŋ. France fanaŋ be deemaaroo ke kaŋ United Nations na, puru president aniŋ dibiteeyaa kartee fayoo si ke noo Libya bankoo kaŋ. Bari lookuŋolu kono, keloo wulita koteke kapitaloo Tripoli, kidi jooraŋtiyolu dammaŋolu teema, ɲaatotaa maŋ soto noo bankoo, bayiri dibitee buŋ fula le be looriŋ jee, doolu, wolu be Tripoli, doolu be Benghazi, wolu le be ko itolu le mu mansakundaa ti Libya. Ka wolu bendi, wo le keta muraadoo ti saayiŋ. Niŋ wo bota jee, kibaaroolu to ye a yitandi faŋ ko de, Angela Merkel la patiyo i benta jumaluŋ, puru ka moo sayi a noo to, i la patiyo ɲaatonkayaa la. I ko de, meŋ i ko i ye palaasoo dii le, i ko German, aduŋ wo le be sayi la a noo to fanaŋ, ka ke German chancellor ti. I ko meŋ, i ye meŋ taa, i ka a fo a ye ne Annegret Kramp-Karrenbauer, ate mu Angela Merkel kanuntee le ti. Aduŋ i ko ate lafita, wo be taamandiri siloolu meŋ ke kaŋ, a lafita wo le tentendi la a la maraloo to. Friedrich Merz, wo fanaŋ mu moo le ti meŋ fanaŋ ye palaasoo ɲiniŋ. Bari i ko mu moo le ti meŋ maŋ paree, asylum seekerlu meŋ be Germany, ate maŋ paree kayitoo dii la wolu la. Wo le ye a tinna moolu, patiyoo moolu maŋ laa a la. Aduŋ Germany le mu fankoo sembemaa baa ti tubaabuduu bankoolu kaŋ. Aduŋ a ka lafaari baa le ke European Union. Hani bi, Angela Merkel, a fo October karoo kono, a ko a be patiyoo ɲaatonkayaa sayi la le, bari a be tu la kansuloyaa la, fo janniŋ a be bo la jee, janniŋ a la ɲaatonkayaa be baŋ na, ko German constitutionoo ye a fo ɲaameŋ. Hani bi, baadiŋolu, ali be lamoyi kaŋ jamaanoo la, meŋ ka bo naŋ ali Radio Gambia. Safeeroo fele meŋ ye a safee nuŋ Voice Newspaper, ko Colonel Kawsu Sanyang, former Director of Training and Doctrine, Gambia Armed Forces, i ye a foɲondi a la dookuwo la le, wo le mu i ye a discharge from the army, wo le mu i ye a foɲondi bankoo la sojari kundaa to le. Army spokesman Lieutenant Colonel Omar Bojang ye a fo, ate ɲiŋ Colonel Kawsu Sanyang, commandant le mu meŋ be GAF Training School. I naata a sawundi Army Headquarters, ka taa ke Director of Training and Doctrine. A naata ke moo fanaŋ ti, meŋ keta Director of Mission ti. Gambia Armed Forces, i ye ɲiŋ yitandi ko de, ate ɲiŋ Colonel Kawsu Sanyang, a ye dookuwo ke meŋ beteyaata le sojariyaa to. I ko i be duwaa la a ye, a be taa dookuwo meŋ na, Ala si a deemaa jee. Bari i ye a foɲondi le, Gambia la army kono saayiŋ, a te sojari ti koteke, ate Colonel Kawsu Sanyang. Hani bi, kibaaroolu fanaŋ to, i ye a yitandi fanaŋ ko de, former Secretary General, meŋ mu Momodou Sabally ti, aduŋ ate le mu nuŋ dookuulaalu la ɲaatonkoo ti. A ko former President Yahya Jammeh, a ko perhaps is the most flamboyant president. A ko tumandoo, ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a yandaata baake presidentolu kono, a lafita yandaa kuwo la baake aniŋ niidiyaa kuwo la. Sabally mu kiliŋ ne ti moolu kono, presidential adviserlu, presidential affairs minister ti, Yahya Jammeh la mansakundaa to. Biriŋ a be kuma kaŋ kacaa to, jamaa beŋ meŋ keta nuŋ, meŋ ye a loŋ ko public release, i ye meŋ ke nuŋ puru Afrobarometer round 7, i ye ɲininkaaroolu meŋ ke, biriŋ i be a kankulaa la. Hani bi a ye ɲiŋ yitandi ko Yahya Jammeh, daliiloolu meŋ ye a tinna a ye Jawara bondi 1994, a ko tapaleyaa kuwo la, a ye wolu le fo a ma. Bari a ko ate le naata jawuyaa wo ti, a ye kuwolu meŋ jalayi nuŋ first president na karoo la, a niŋ a la cabinet, bari ate naata meŋ ke wo le faŋ siyaata wo ti faŋ. A ko Jammeh was very flamboyant. A ko Yahya Jammeh, moo le meŋ ye a loŋ ko a lafita yandaa kuwo la baake, aniŋ niidiyaa kuwo. A ko ŋeɲi miŋ, a ko bari, a ko moo le fanaŋ mu, he, I mean, he used to enjoy himself. Ko moo le meŋ ye a loŋ a ka a faŋ enjoy baake with expensive cars, motoolu meŋ daa kuyaata baake. Aduŋ a ye a loŋ, patiyoolu fanaŋ diyaata a ye baake, wo le mu ɲiŋ pati baalu ti, wolu fanaŋ diyaata a ye baake. A ko de, a ko a ka meŋ fo teŋ, tapaleyaa kuwo. A ko tapaleyaa, meŋ ye a loŋ ko wo kuwo be jaŋ ne sanji 50 aniŋ sanji 2. Hani bi, ate Momodou Sabally, a ko niŋ i ye a jiibee, Yahya Jammeh naata, ko a naata semboo to puru a ye Jawara bondi. A ye daliiloo meŋ dii, a ko tapaleyaa, rampant corruption, a ko bari aniŋ flamboyant life, wo le ka niidiyaa life meŋ taamandi. Bari a ko tapaleyaa, Yahya Jammeh la mansakundaa, a ko wo warata, wo seedeyaata le. A ko wo la semboo warata. A ko bari, a ko wo le mu tooɲaa ti. A ko bari Jammeh naata ke moo ti meŋ ye a loŋ a flamboyanta baake, wo le mu a lafita niidiyaa kuwo la baake, diina faŋ Jawara ti faŋ. A ko so, a ko wo kamma la, a ko muŋ ne ye a tinna saayiŋ i te diyaamu noo, i te foyi, si muŋ ne ye a tinna i te diyaamu noo la wo kuwo la. A ko n lafita ŋa diyaamu wo la independent ɲaama, n faŋ be n faŋ bulu, tiliŋ na, aniŋ meŋ ye a loŋ ko a be lankene maree. A ko n lafita, n ɲanta a loŋ na le, ɲiŋ mu problem baa le ti, aduŋ meŋ meeta ɲiŋ bankoo kaŋ. So n ɲanta kata kuwo bee ke la le. A ko de, a ko suuloo be bii le, moolu ye a kata ka a je ko i si feere dadaa, i si ɲiŋ kuwo bondi ɲaadii le. Hani bi, ate Modou Sabally, a naata kuma, kabiriŋ i ye a ɲininkaa fo a faŋ ate nene kuu ke le baŋ, puru ɲiŋ tapaleyaa kuwo meŋ ye a loŋ ko a ye a fo Yahya Jammeh la wo jamaanoo la, biriŋ ate mu secretary general ti, fo a ye wo tapaleyaa kele le baŋ, ate la, aniŋ fanaŋ Mun, a ko, bari a naata a fo ko, a ko a la wo tapaleya kuwo keloo, a ko wo le ye a tinna ye ate faŋo bayi faŋ. A ko nte ɲanta meŋ ke la, ŋa wo ke le. Wo daliiloo le ye a tinna ye n bayi n na palaasoo to. Bari ŋa Yaya Jammeh yaamari ɲaa fula, contract fula la kuwo la. Ŋa a yaamari contract fula la kuwo la, meŋ ye a loŋ ko ŋa n na jeroo, ŋa n na kumoo fo jee. Aduŋ ŋa a loŋ ko a keta moo ti meŋ ye suuloo soto wo kuwo to baake. I ye a ɲininkaa wo contract fuloo mu jumaa le ti? A ko MGI contract. Meŋ kumfaata folla, meŋ kumfaata daameŋ, wo le mu tumoo meŋ na International Gateway, i ye a dii la. A ko a ye Yaya Jammeh yaamari wo kuwo la, a kana a ke. A ko wo tumoo la a ye a bayi. A ko MGI naata tenteŋ. A ko ŋa a loŋ mun ne naata ke wo to. A ko Italian kafoo doo fanaŋ naata. I niŋ project doo, puru ka dinkiraa loo, feriyolu be sembe la daameŋ. A ka a yaamari a kana kodi joo wolu la, bari a ko a maŋ sewoo wolu la kuwo la. A daa ko, bari a la suuloo kaŋ, a faŋo la lafoo kaŋ, a naata wo kuwo, a naata a bayi, biriŋ a ye wo kumoo fo a ye, puru a kana a dii. Sabally, ate mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko, a niŋ former president ye dookuwo ke. Aduŋ, a naata ke moo ti, a ye a buuɲaa baake wo tumoo la. Bari Yaya Jammeh naata a bayi le, a ye a charge kuu doolu la, wolu kono ka a la ofisoo dooyaa le. Wo koolaa le Jammeh naata yamfa a ye, 2015, a naata a bula, kuwolu mennu bee ye, i ko i be a kiitindi la mennu la. Bituŋ baadiŋolu, m be loo la le jaŋ ne Jamano, meŋ ye a muta masiŋo to kunke, wo le mu Jaata ti, Amadu Jaata, nte Alhaji Sarjo Barrow be ali niŋ baraa la, ali maŋ kendee maabeŋ la sibiti naalaa la, n na Jamano programme to, ali niŋ baara. Kura Mubarak, Kura Mubarak. Fo i maarii duŋ dinkoo kulaata i ma baake, ba i konoo ka bo waati wo waati. Koodimi ka tara i la meŋ buka bo, aniŋ kundimi bambaloo. Ka taa fo niŋ seetaani le ye i muta baŋ, fo fanaŋ jinoo le be i bayindi kaŋ baŋ. Fo kono seloo le be i la baŋ, fo sindimi jawoo le be i la baŋ. Kura Mubarak ka a bee jaara le. Aduŋ fanaŋ, ɲiŋ kundimi te bambaloo meŋ ye a loŋ ko i baloo ka tu kandiriŋ doroŋ, aniŋ fanaŋ i ka tu siiboo la, siiboo koleŋolu la, siiboolu meŋ jaakaloo warata. Musoo, a niŋ kee meŋ ye a loŋ ko kuyaa ka tu i teema doroŋ, a buka diyaa. Aniŋ fanaŋ i ka a je ko toujours i baloo konokono to maa kuyaariŋ doroŋ. Aniŋ fanaŋ i be lamfuriŋ, i be sumayaariŋ waati wo waati. A maŋ sabu feŋ ne fo korte le mu. Ba waati wo waati i jusoo ka tu bo la doroŋ, aniŋ fanaŋ i la wuluu ɲaŋ fanaŋ ka tu i dimiŋ na. Ba waati wo waati konoo buka tenkuŋ, konobayoo be i la, aniŋ fanaŋ dimiŋ bambaloo be i la i baloo kono. I la jeroo buka jamfa, i ɲaa ka tu jiyo bo la. Aniŋ ɲindimi koleŋ bambaloolu, niŋ i lafita wo jaaraloo la, taa Kura Mubarak yaa de. I si a kili noo 7184446, ba 9840505, ba 6205844. Ba i taa Bundung Bitik Yasin ɲaatiliŋ la doroŋ, Kura Mubarak. Itolu naata ka ali jaara, jaaraloo meŋ tariyaata fanaŋ.